Cotacachi runa llaktakunapak Semana Santa. Imashinalla kapankichik tukuylla mashikuna, tukuykunallata alikuman kashpaka allipachami kapankichik. Hawa pacha Achil Taytiku Pachakamak, hawa pacha Achil Mama, paykunapak kuri punkukuta paskashpa hatun munanchakuta karapachun sumak kawsaypak. Alli shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antakuman. Kikin mashikunata yanapak Achil karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Kunanka Cotacachi warmi rasu mamapak kimiriyallapi San Pedro llaktapak kawsaykunata riksipashun. Kay llaktakuka sakiripan Cotacachi kitiman, Imbabura markapi, mama llakta Ecuadorpi. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Con ustedes, soy Rafael Pérez Anrango. Conozcamos costumbres, tradiciones de la comunidad de San Pedro de Cotacachi. Esta comunidad queda en el cantón Cotacachi, provincia de Imbabura, del Ecuador. Esperamos que nos acompañe. Shinapacha San Pedro llaktakupi Apunchikpak wasi punkupi tantarinakun, allichirinakupan Jesús Nazareno llaktamantawan kay Cotacachi kitiman llukshirishpa kapankapak, chaypi Apunchikpak mamawan tuparikunata paktachishpa kapankapak. Shinami kapan runa llaktakunapak kawsayka, kay runakunapak Semana Santa kallaripika. De esta manera, en la comunidad de San Pedro están alistando para la salida con Jesús Nazareno a la ciudad de Cotacachi, en donde a realizar el encuentro y la despedida con la madre de Jesús. Y que esta Semana Santa vivamos con amor, con piedad, que nos reconciliemos y en nombre de Jesús podamos también perdonarnos los unos a los otros. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Buen viaje, buen peregrinos. En nombre de Cristo nos vamos en peregrinación. Ñawpapash shilarpi. Ari, shinapacha sumak kuyaylla kuytsakuna wipalakukunawan ña llukshirishpa kanakupan Jesús Nazarenopa ñawpapi. Shinallata Cotacachi Apunchik wasita ñawpaman pushakpash paktalla kapan. Ari, tayta Emilio Guandinango, tayta Nicolás Farinango, paykuna takikunawan paktalla paktalla ña llukshirishpa kanakupan. Kay shinapacha Jesús Nazareno San Pedro llaktakumanta llukshirishpa kapan, Apunchikpa mamawan shukta punllakaman nishpa kapankapak. De esta manera, de la comunidad de San Pedro sale a la ciudad de Cotacachi con Jesús Nazareno para realizar el encuentro con la Virgen María. Entonces, vamos, vamos, vamos acompañando. Yuyaripashun, ñawpa pachakunapika kay ñankuka rumi kashka ñan kana karian. San Pedro llaktata ñawpaman pushakkuna llaktawan tantanakushpa apukunata hatun mañaykunata shinashpa kashna llampu ñanta tarishkakuna kapan. Ari, chay kashkamanta kunanka may sumaklla rinapak allipacha. Recordemos, hace años este camino principal fue empedrado. Era incómodo para realizar viaje a Cotacachi. Gracias por la lucha, autoridades indígenas de San Pedro con los comuneros. Se han logrado el camino adoquinado. La lucha se han servido lograr para bien de la comunidad. Entonces ahora mejor el camino para poder bajar a la ciudad de Cotacachi con imagen de Jesús Nazareno. Taytakuna Nicolás Farinango, Emilio Guandinango, kay shina takipan. Nuestros mayores de la comunidad de San Pedro con música, así nos acompaña frente del Jesús Nazareno. Shinapacha hawa hawa San Pedro llaktamanta Cotacachiman uriyakushpa kanakupan. Ari, wipalawan ñusta kuytsakukuna. Shinallata Cotacachi Apunchikmanta ñawpaman apakpash paktalla kapan. Tayta gaitakunapash, markak mashikunapash. Shinallata kari warmi, uchilla hatunmi chay shina Cotacachi kitiman rishpa kanakupan. Kay Ashambuela Apunchikpa mamawan tuparita paktachishpa kanakupankapak. De esta manera, los comuneros de San Pedro de Cotacachi sigue bajando a la ciudad de Cotacachi para realizar el encuentro y la despedida con Virgen María Ashambuela. Wamrawkunaka chayshinami Apunchi Jesús Nazarenota markapan. Kuytsawkunaka shina wipalawkunawan Apunchi Jesús Nazarenopa ñawpapika tawnashpa yalinakunata yachapan. Ari, kay kawsayka ñawpa ñawpa pachamantapacha chayshina shamukushka kapan. Kay kawsayka manata tukurinkachu yuyapanchik runakunapak Semana Santa pachakunapika. Ña Marquesa larka kuskapi kanakupanchik Jesús Nazareno, San Pedro llaktakumanta. Kay shina kawsaykunatami charishpa kapan. Así es la vida de los comuneros de San Pedro, con Jesús Nazareno bajando a la ciudad de Cotacachi. Shinapacha tayta Manuel María Guandinango kay sumak ñusta tawna kuytsawkunataka rikushpa rikushpa ñawpaman apapan. Ari, pakta pakta, pakta pakta rishpa kachun, ama ñawparichun, shinallata ama hichurichunpash. Hacienda Ocampo nishkapi ña kanakupanchi, chaykuta yalinakupanchi, Kutakachi kitiman. Apunchipa mama, paywan tuparinakunapa. Ari, ña kay Batán chakakupi kanakupanchi. Kutakachi kitiman atirishpa kanakupan, sumakpacha ñusta wipalawan kuytsawkuna, Apunchi Jesús Nazarenopa ñawpapi tawnashpa. Shinapacha ña Batán chakakuta yalishpa kanakupanchi San Pedro llaktamanta, Jesús Nazareno llaktamanta Apunchiwan. Ya estamos pasando por el puente de la comunidad de Batán con Jesús de Nazareno. Ari, hariyukunapash, warmiyukunapash, kuytsawkunapash, wamrawkunapash, kay shina tantanakushpa, imashina Apunchi Jesús ñawpa pachapi, kay karu llaktapi, kay shina purishkata yuyarishpami, San Pedro mashiyukunaka shina llukshirishpa kanakupan Kutakachipi, paypa Apunchipa mamawan tuparita paktachishpa kapankapa. Ña kay Kutakachi kiti kimiriyalla La Banda chaypi kanakupanchi. Ya estamos llegando al barrio La Banda con Jesús Nazareno. Ña Kutakachi kitiman chayamuparkanchi. Sumakpacha ñusta kuytsawkuna, kuyaylla wipalawkunawan, kuyaylla anakukunawan, chayshina kay kawsaypi Apunchi Jesús Nazareno, imashina paypa mamawan tupari kashkakunamanta yuyarinakupan. Ari, llaktata ñawpaman pushakkuna, Apunchimanta ñawpaman pushakkuna, pakta pakta kay ñan purikunapika, hawamantapacha kay Kutakachikama paktachimunakushka kapan. San Pedro llaktakumanta Jesús Nazarenowan maypilla Apunchi Jesuspa mamawan tuparina ñan, ña kimirimushpa kanakupan. Mashi Pérez, contigo voy a grabar. Kikin takinakunawan, shinallata Apunchita markak mashiyukunapash kay shina chayamushpa kanakupan. Shinapacha Kutakachi kitiman maypilla samana kuskaman ña chayamushpa kapan. Ari, kay hipaka Apunchi mamapa rikchawan tuparita paktachishpa kapankapa. Shunkumanta yupaychapanchi mashiyukuna ñukanchikunawan paktalla kapashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapa Kawsay rikuchi antaku. Kikin mashiyukunata kay rikuchi anta washapi yanapak Achilkarashka Rafael Pérez Anrango anchuripani. Kutinlla tuparinakupashunmi kashna rikcha rikuchikukunawan. Amigos, amigas, agradecemos por haber acompañado. Este fue Runa Llaktakunapa Kawsay TV, la vida de las comunidades. Su servidor, me despido deseándoles que pasen muy bien. Muy bien. Su servidor, Rafael Pérez Anrango. Achilkarashka Rafael Pérez Anrango.